ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ. ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ ܕܡܢܕܪܫ ܥܡܘܟܘܢ ܝܘܚ ܒܩܠܐ ܘܒܨܘܪܬܐ ܐܚܪܬܐ ܕܚܘܪܙܢ ܥܝܕܝܐ ܐܘܪܚܐ ܕܒܗܪܐ، ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܬܘܟܘܢ ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܕܡܦܪܣܢܘܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ. ܓܘ ܚܠܩܬܢ ܕܐܕܝܘܡ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܩܬܘܟܘܢ ܓܕܝܡܐܝܬ ܒܘܬ ܪܒܐ ܢܘܩܙ̈ܐ ܐܢܢܩܝ̈ܐ ܕܚܒܝܫܐ ܝܢܐ ܓܘ ܥܐܕܐ ܩܕܝܫܐ ܕܕܢܚܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܩܡܘܕܝ ܥܐܕܐ ܕܕܢܚܐ ܦܝܫܠܗ ܩܪܝܐ ܒܐܗܐ ܫܡܐ، ܝܥܢܝ ܕܢܚܐ؟ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܓܪܓ ܝܕܥܚ ܕܥܐܕܐ ܕܕܢܚܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܫܒܥܐ ܥܐܕܘ̈ܬܐ ܡܪ̈ܢܝܐ، ܘܟܐ ܢܦܠ ܗܘ ܕܬܪܝ ܓܘ ܚܘܫܒܢܐ ܕܥܐܕܘ̈ܬܐ ܡܪ̈ܢܝܐ. ܩܡܘܕܝ ܟܐ ܢܦܠ ܗܘ ܕܬܪܝ؟ ܐܝܡܢ ܕܡܪܢ ܦܝܫܠܗ ܝܠܝܕܐ، ܒܬܪ ܬܡܢܝܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܦܝܫܠܗ ܡܘܣܩܐ ܠܗܝܟܠܐ ܠܓܙܪ̈ܐ. ܘܐܗܐ ܓܙܘܪܬܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܩܘܠܐ ܒܝܠ ܐܠܗܐ ܘܐܒܪܗܡ، ܘܒܦܩܕܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܕܐܗܐ ܩܘܠܐ ܦܐܫ ܢܛܝܪܐ ܠܕܪ̈ܐ ܕܕܪ̈ܐ، ܗܠ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ ܓܗܐ ܕܬܪܝ. ܘܐܗܐ ܓܙܘܪܬܐ ܒܡܪܢ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܒܘܛܠܬܐ، ܘܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܫܘܦܗ ܡܥܡܘܕܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܩܘܠܐ ܠܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܡܒܘܛܠܐ، ܐܠܐ ܦܘܠܚܢܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܫܘܚܠܦܐ ܡܢ ܓܙܘܪܬܐ ܕܒܣܪܐ ܠܓܙܘܪܬܐ ܕܪܘܚܐ ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܕܡܥܡܘܕܝܬܐ. ܘܡܪܢ ܡܘܟܡܠ ܠܗ ܠܐܗܐ ܫܪܥܬ ܘܠܐ ܡܒܘܛܠܐ ܠܗ. ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܗ ܒܦܘܡܐ ܩܕܝܫܐ: ܠܐ ܐܬܐ ܠܝ ܕܒܛܠܢ ܘܫܪܢ، ܐܠܐ ܐܬܐ ܠܝ ܕܡܟܡܠܢ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܫܘܦܐ ܕܓܙܘܪܬܐ ܝܗܒܠ ܠܗ ܡܥܡܘܕܝܬܐ. ܘܒܘܬ ܕܐܗܐ ܥܐܕܐ ܕܕܢܚܐ ܟܐ ܢܦܠ ܗܘ ܕܬܪܝ ܡܢ ܒܬܪ ܥܐܕܐ ܕܝܠܕܐ. ܘܐܒܗ̈ܬܐ ܡܘܚܒ̈ܝ ܢܦܝܚ̈ܐ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܡܕܘܝܐ ܝܢܐ ܕܐܘܦ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܢ ܒܬܪ ܡܘܠܕܝܗܝ ܒܝܘܡܐ ܕܬܡܢܝܐ ܓܪܓ ܦܝܫܝ ܥܡܝܕ̈ܐ ܐܝܟ ܩܘܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܝܡܐ ܒܬܘܠܬܐ ܘܩܕܝܫܬܐ، ܡܢ ܒܬܪ ܓܙܪܬܐ ܕܡܪܢ، ܡܢܕܪܫ ܡܘܣܩ ܠܗ ܠܡܪܢ ܠܗܝܟܠܐ ܒܝܘܡܐ ܕ40. ܣܒܒ ܩܘܠܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܥܬܝܩܬܐ، ܐܝܡܢ ܕܝܡܐ ܡܗܨܠܐ ܗܘܐ ܠܐܘܪܙܐ، ܗܠ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܠܐ ܥܒܪܐ ܗܘܐ ܠܗܝܟܠܐ. ܒܬܪ 40 ܟܐ ܝܣܩܐ ܗܘܐ ܠܗܝܟܠܐ ܩܕ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܡܕܘܟܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܡܗܨܠܐ ܗܘܐ ܢܩܒܐ، ܗܠ 80 ܝܘܡܢ̈ܐ ܠܐ ܥܒܪܐ ܗܘܐ ܠܗܝܟܠܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܝܘܡܐ ܕ40 ܡܘܣܩ ܠܗ ܠܡܪܢ ܠܗܝܟܠܐ. ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܓܘ ܥܕܬܐ ܒܝܘܡܐ ܕ40 ܟܐ ܦܐܫ ܡܘܝܐ ܝܠܐ ܠܗܝܟܠܐ ܥܡ ܝܡܗ، ܩܕ ܬܪܘܝܗܝ ܦܝܫܝ ܡܒܘܪ̈ܟܐ ܒܟܗܢܐ. ܘܐܗܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܛܟܣܐ ܕܟܗܢ̈ܐ، ܦܬܐ ܕܪܝܫ ܒܝܬ ܨܠܘܬܐ، ܝܐܡܪܗ ܟܗܢܐ ܥܠ ܝܡܐ ܩܕ ܦܝܫܐ ܕܟܝܬܐ، ܕܡܨܝܐ ܥܒܪܐ ܠܗܝܟܠܐ ܘܫܩܠܐ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܡܪܢ. ܘܓܘ ܦܬܐ ܕܪܝܫ ܓܡܠ ܨܠܘܬܐ ܥܠ ܝܡܐ ܘܝܠܐ. ܕܢܚܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ، ܚܒܪܐ ܕܕܢܚܐ ܝܥܢܝ ܙܪܩܐ. ܒܬܪ 30 ܫܢ̈ܐ ܙܪܩ ܠܗ ܗܘ ܕܒܘܬ ܕܝܗ ܡܢܘܒܝ ܠܗ ܡܠܐܟܝ ܢܒܝܐ ܘܐܡܝܪܗ: ܒܬ ܙܪܩ ܐܠܘܟܘܢ ܫܡܫܐ ܕܙܕܝܩܘܬܐ ܘܒܣܡܬܐ ܬܚܘܬ ܓܘܠܦܢܗ. ܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܡܠܐܟܝ ܩܦܠܐܘܢ 4 ܓܪܓܐ 2. ܝܥܢܝ ܙܪܩ ܠܗ ܗܘ ܕܒܘܬ ܕܝܗ ܡܢܘܒܝ ܠܗ ܡܠܐܟܝ، ܙܪܩ ܠܗ ܕܢܚܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܦܝܫܠܗ ܩܪܝܐ ܕܢܚܐ. ܡܪܢ، ܫܡܫܐ ܕܙܕܝܩܘܬܐ، ܙܪܩ ܠܗ ܘܝܗܒܠܗ ܒܣܡܬܐ ܩܐ ܟܠܝܗܝ ܡܪ̈ܥܐ، ܝܥܢܝ ܡܪܥܐ ܕܚܛܝܬܐ ܘܕܡܘܬܐ ܘܕܣܛܢܐ. ܝܗܒܠܗ ܒܣܡܬܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܡܚܝ ܓܘܣܐ ܬܚܘܬ ܓܘܠܦܢܗ. ܗܪ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܕܟܬܝܬܐ ܟܐ ܓܡܥ ܠܙܝܘܗ ܬܚܘܬ ܓܘܠܦܢܗ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܪܙܐ ܕܚܒܝܫܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܬܝܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܠܟܣ ܝܘܚܢܢ ܡܥܡܕܢܐ ܘܕܐܡܝܪܗ ܐܠܗ: ܫܒܘܩ ܕܬܡܡܚ ܠܟܐܢܘܬܐ؟ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܟܐܢܘܬܐ ܕܡܪܢ ܒܥܝ ܗܘܐ ܕܡܟܡܠ ܗܘܐ ܠܗ ܥܡ ܝܘܚܢܢ ܡܥܡܕܢܐ؟ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܝܡܢ ܕܦܪܡܢ ܦܠܝܛ ܠܗ ܡܢ ܗܝܪܘܕܣ ܩܐ ܩܛܠܬܐ ܕܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܝܘܚܢܢ ܦܝܫܠܗ ܚܒܝܫܐ ܓܘܗ، ܣܒܒ ܓܘܪܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܡܪܢ ܒܐܫܬܐ ܝܪ̈ܚܐ. ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܓܠܐ ܠܗ ܩܐ ܒܒܗ ܙܟܪܝܐ ܘܦܩܝܕ ܠܗ ܐܠܗ ܕܡܝܬܐ ܠܗ ܠܗܝܟܠܐ ܘܣܝܡ ܠܗ ܟܗܢܐ. ܘܗܝܓܗ ܪܘܚܐ ܠܘܒܠ ܠܗ ܠܝܘܚܢܢ ܠܒܪܝܐ، ܘܬܡܐ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܡܬܘܓܒܪܐ ܗܠ ܬܡܡܬܐ ܕܙܒܢܐ ܕܒܝܗ ܡܗܕܪ ܗܘܐ ܐܘܪܚܐ ܩܐ ܡܪܢ. ܘܒܬܪ ܕܩܛܠ ܠܗܘܢ ܠܒܒܗ ܙܟܪܝܐ ܒܝܠ ܩܣܛܪܘܡܐ ܘܠܡܕܒܚܐ، ܝܘܚܢܢ ܦܝܫܠܗ ܗܘ ܟܗܢܐ ܐܚܪܝܐ ܓܘ ܛܝܦܐ ܕܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ. ܘܐܗܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܡܕܪܫܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܕܐܪܒܥܐ ܕܩܘܕܫ ܥܕܬܐ، ܒܝܬܐ ܕܬܪܝ، ܕܓܘܗ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ: ܨܠܐ ܠܗ ܥܠܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܠܗܐ ܨܠܐ ܠܗ ܥܠ ܛܘܪܐ ܕܣܝܢܝ، ܘܡܘܬܒ ܠܗ ܐܝܕܗ ܥܠ ܡܘܫܐ، ܘܡܘܫܐ ܡܘܬܒܐ ܠܗ ܥܠ ܐܗܪܘܢ، ܘܡܛܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܟܗܢܘܬܐ ܕܝܗܒܐ ܠܗ ܐܠܗܐ ܩܐ ܡܘܫܐ ܘܡܘܫܐ ܩܐ ܐܗܪܘܢ، ܡܛܐ ܠܗ ܠܟܣ ܝܘܚܢܢ ܡܥܡܕܢܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܡܝܪܗ ܐܠܗ ܡܪܢ، ܕܟܐܢܘܬܐ ܝܠܗ ܕܥܡܕܢ ܡܢܘܟ ܩܕ ܠܐ ܬܠܩ ܛܟܣܘܗ. ܘܡܪܢ ܝܗܒܐ ܠܗ ܩܐ ܫܠܝܚ̈ܘܗ، ܘܐܕܝܘܡ ܓܘ ܥܕܬܐ ܣܢܣܘܠܐ ܝܠܗ. ܒܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܡܕܪܫܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܕܐܪܒܥܐ ܕܩܘܕܫ ܥܕܬܐ، ܒܝܬܐ ܕܬܪܝ. ܗܕܟܐ ܡܪܢ ܒܥܐ ܠܗ ܐܝ ܟܗܢܘܬܐ ܕܝܗܒܐ ܗܘܐ ܒܐܝܕܐ ܩܐ ܡܘܫܐ، ܕܫܩܠ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢܕܪܫ، ܒܡܬܒܬܐ ܕܐܝܕܐ ܕܝܘܚܢܢ ܥܠ ܩܢܘܡܐ ܘܟܝܢܐ ܕܐܢܫܘܬܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܪܒܐ ܒܓܠܛܐ ܟܐ ܚܫܒܝ ܕܝܘܚܢܢ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܟܗܢܐ. ܠܐ، ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܫܪܝܪܬܐ. ܡܪܢ ܝܠܗ ܟܗܢܐ ܠܐܒܕ ܒܕܡܘܬܐ ܕܡܠܟܝܙܕܩ. ܡܪܢ ܠܐ ܝܗܘܐ ܣܢܝܩܐ ܠܥܡܕܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ. ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܛܝܬܐ، ܚܣ ܠܝ. ܗܘ ܡܫܘܬܐܣ ܠܗ ܠܥܡܕܐ. ܐܝܢܐ ܟܐܢܘܬܐ ܝܗܘܐ ܕܒܝܗ ܟܗܢܘܬܐ ܫܩܠ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܝܘܚܢܢ ܡܥܡܕܢܐ ܒܡܬܒܬܐ ܕܐܝܕܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܡܪܢ ܫܩܝܠܐ ܠܗ ܐܗܐ ܟܐܢܘܬܐ ܡܢ ܝܘܚܢܢ، ܦܝܫܠܗ ܓܠܝܬܐ ܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ. ܦܝܫܠܗ ܓܠܝܬܐ ܐܝܡܢ ܒܒܐ ܕܐܡܝܪܗ: ܐܗܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܝ ܣܘܓܘܠ ܕܒܝܗ ܒܣܡܠܗ ܠܝ. ܦܝܫܠܗ ܓܠܝܬܐ ܒܒܪܘܢܐ ܕܥܡܕ ܠܗ ܘܪܘܚܐ ܕܨܠܐ ܠܗ ܐܝܟ ܝܘܢܐ ܘܬܒ ܠܗ ܥܠܘܗ. ܗܪ ܐܝܟ ܐܕܝܘܡ، ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܟܗܢܐ ܩܒܘܠܐ ܝܠܗ ܣܝܡܝܕܐ ܫܠܝܚܝܐ ܘܫܪܝܪܐ ܡܢ ܐܦܣܩܘܦܐ، ܚܕܘܬܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܫܡܝܐ. ܒܚܕܝܐ ܝܠܗ ܒܒܐ، ܒܦܨܚܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܓܘܒܝܠܗ، ܘܦܝܫܐ ܝܠܗ ܣܝܡܐ ܗܘ ܟܗܢܐ ܒܫܪܝܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܕܣܝܘܡܐ ܕܝܠܗ ܐܦܣܩܘܦܐ ܫܪܝܪܐ. ܩܡܘܕܝ ܡܪܢ ܥܡܕ ܠܗ ܓܘ ܢܗܪܐ ܕܝܘܪܕܢܢ ܘܠܐ ܓܘ ܚܕ ܢܗܪܐ ܐܚܪܢܐ؟ ܫܡܐ ܕܢܗܪܐ ܕܝܘܪܕܢܢ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܪܘܟܒܐ ܡܢ ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܐ. ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܪܘܟܒܐ ܡܢ ܫܡܢ̈ܐ ܕܬܪܝ ܢܗܪ̈ܘܬܐ. ܝܘܪ ܝܥܢܝ ܛܝܦܐ، ܚܕ ܛܝܦܐ، ܕܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܠܛܝܦܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ. ܘܕܢܢ ܝܥܢܝ ܛܝܦ̈ܐ، ܪܒܐ ܡܠܬ̈ܐ. ܘܐܗܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܚܘܕܪܐ، ܨܠܘܬܐ ܕܥܐܕܐ ܕܕܢܚܐ، ܦܬܐ ܕܬܪܟܙ، ܓܘ ܣܪܛܐ ܐܚܪܝܐ، ܝܥܢܝ ܓܪܓܐ ܐܚܪܝܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܪܢ ܡܕܘܥܐ ܝܗܘܐ ܕܓܘ ܡܥܡܘܕܝܬܐ ܒܨܝܪܐ ܝܠܗ ܛܝܦܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܥܡ ܡܠܬ̈ܐ ܓܘ ܚܕ ܦܓܪܐ، ܐܝܟ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܗܕܡ̈ܐ ܕܚܕ ܦܓܪܐ. ܠܝܬ ܚܢܦܐ ܘܝܗܘܕܝܐ، ܐܠܐ ܓܘ ܡܥܡܘܕܝܬܐ ܟܠܢ ܒܗܘܝܐ ܝܘܚ ܚܕ. ܩܡܘܕܝ ܓܘ ܢܗܪܐ ܕܝܘܪܕܢܢ؟ ܡܪܢ ܥܡܕ ܠܗ ܗܪ ܒܗܝ ܕܘܟܐ ܕܡܢܗ ܣܩܠܗ ܐܠܝܐ ܠܫܡܝܐ. ܘܓܘܗ ܗܪ ܒܗܝ ܕܘܟܐ ܟܠܝܐ ܗܘܐ ܐܠܝܫܥ. ܘܗܪ ܒܗܝ ܕܘܟܐ ܕܒܝܗ ܥܡܕ ܠܗ ܡܪܢ، ܓܘܓ ܠܗܘܢ ܝܫܘܥ ܒܪܢܘܢ ܘܗܘܫܥ. ܡܢܕܪܫ ܒܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܚܘܕܪܐ، ܨܠܘܬܐ ܕܥܐܕܐ ܕܕܢܚܐ، ܦܬܐ ܕܬܪ ܟܚ، ܥܘܢܝܬܐ ܕܙܥܘܪ̈ܐ ܥܡ ܪܒܪ̈ܒܐ. ܒܘܩܪܐ ܐܚܪܝܐ: ܩܡܘܕܝ ܡܪܢ ܦܪܫ ܠܗ ܠܥܡܕܐ ܕܡܝ̈ܐ ܘܠܐ ܒܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ؟ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܢ ܩܪܚ ܓܘ ܣܦܪܐ ܩܕܡܝܐ ܕܒܪܝܬܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܕܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܘܪܘܚܐ ܪܦܪܘܦܐ ܝܗܘܐ ܥܠ ܦܬܐ ܕܡܝ̈ܐ. ܘܕܠܐ ܫܟ ܐܗܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܝܗܒܠܗ ܚܝ̈ܐ ܓܘ ܡܝ̈ܐ ܕܓܘܗ ܚܝܐ ܠܗܘܢ ܚܝܘܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܝܥܢܝ ܗܝ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܕܪܦܪܘܦܐ ܝܗܘܐ ܥܠ ܦܬܐ ܕܡܝ̈ܐ ܝܗܒܠܗ ܚܝ̈ܐ ܓܘ ܡܝ̈ܐ ܩܕ ܡܨܝ ܚܝܘܢ̈ܐ ܚܝܝ. ܘܗܪ ܐܗܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܟܐ ܝܗܒܠ ܚܝ̈ܐ ܓܘ ܡܝ̈ܐ ܕܥܡܕܐ، ܩܕ ܒܪܢܫܐ ܦܐܫ ܝܠܝܕܐ ܒܡܘܠܕܐ ܬܪܝܢܐ، ܕܡܢ ܟܣܐ ܕܓܘܪܢܐ، ܩܕ ܦܐܫ ܡܕܘܟܝܐ ܡܢ ܚܛܝܬܐ ܟܝܢܝܬܐ ܘܐܨܠܝܬܐ ܕܐܒܗ̈ܢ ܩܕܡܝ̈ܐ، ܐܕܡ ܘܚܘܐ. ܘܩܕ ܡܢܕܪܫ ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܒܡܘܠܕܐ ܬܪܝܢܐ ܕܡܥܡܘܕܝܬܐ، ܘܒܡܨܥܝܘܬܐ ܕܡܝ̈ܐ ܡܩܘܕܫ̈ܐ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܕܥܪ ܠܗܝ ܨܘܪܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܘܕܟܝܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܘܗܠ ܐܟܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܠܐ ܝܘܢ ܡܨܝܐ ܕܥܒܪܢ ܓܘ ܥܘܡܩܐ ܕܬܐܘܠܘܓܝܐ ܕܐܝܢܝ ܕܗܘܢܐ ܕܒܪܢܫܐ ܥܣܩܐ ܝܠܗ ܠܩܒܘܠܗ. ܐܝܢ ܘܐܡܝܢ. ܥܐܕܐ ܩܕܝܫܐ ܕܕܢܚܐ ܕܡܪܢ ܙܪܩ ܘܒܗܪܢ ܠܪܥܝܢܘܟܘܢ، ܡܕܟܐ ܠܒܘ̈ܬܘܟܘܢ، ܡܪܚܩ ܠܘܟܘܢ ܡܢ ܟܠܝܗܝ ܡܪ̈ܥܐ ܘܓܘܪ̈ܒܐ ܘܥܝܩܘܝ̈ܬܐ، ܡܢ ܟܠܝܗܝ ܪ̈ܕܘܦܝܐ ܘܙܠܘܡܝ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܒܥܒܪܐ ܝܢܐ ܓܘ ܚܝܘܬܢ. ܐܝܢ ܘܐܡܝܢ.